Pappakasingara' ampekale. Bismillah, kupappakarammula, kipammopporanga' ri salakana. Aru kupake appakasingara', assala' kajariangku ri linoa. Kupare' pammuntuli mange ri sumanga' bajika. Ata mattojeng-tojenna Allah Ta'ala, umma' amminawanga ri Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To'do' annanga ri tappaka, to'do' limaya ri gaukanna, potoppulina ri agama sallanga. Inakkemi anne sari'battang, ana' kajarianga ri salewangang. Butta Tanralili', kupa'jari tanra nakulili' pangngadakkang. Kuempoangi gaukang, kuentengangi katojengang. Kiccini'mi ri pokoka, Karaeng Botolempangang tunipanjaria kananna. Kiccini'mi ri cappaka, karaenta ujung kanaya bisaya panjo'jo'na. Kabateangmi ri sininna napammulikia pasangna. Bulu'ji kupammanjengi, butta kalotoro' kupattallassi, mingka teaka' nitunai, nirekeng tanipammatu-matui, nasaba' tinggi tonja' ri pammatei. Lappung ri panrapikang, a'bu'bu' ri tangnga romang. Le'ba' nipainung je'ne' ci'nonna likusassang. Assulu' mattangnga parang, ampassituruki bulunna natingkokona ri panggaukang. Kupasangi ri ana' ri bokoa, teaki' lappasa' ri pasangna tau toata. Manna poleng singara' kanjolija, tojeng tonji antu ri assala'na. Salama' a'battu mange ri panrannuang kala'busanta. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله.